zang wanglu pakyga pilung khai-e chiu-e. Nthai katangboga pakyga pachun wijiu sibo puisi lungbamme chiu-e. Chiusai, haiga aliuniu haibo racham gasu aliuniu si kalubo sira, aliu ojamai, tuhoi aliugu ojamai naliu haiga ngao ma ngao maklo? Ngao-e chia, paliu akhangwi aliu wi ma akhangwi aliu salo? Akhangwi aliu wi-e chia, paliuniu aliutu chariujiu katikhai kamibose aliu mangai mane chiubo si dinkhai ni-e, thainai chun. Nsoinai gasu naliu class hao mira-e. Sibo wan-ga naliugu ojamainiu naliu leng kati mui katikhaiboga, thank you miss, thank you sir chiujiu dinkhailo? Dinkhai ma dinkhai lalo? Dinkhai ni-e chia, mai khangkhatniu aleng wa kawibo pikhai biga, wa kawibo katikhaiboga thank you chiubo si wadi paman pi makge. Pi ma pi maklo? Pi makge chia, thank you chiujiu dinbo lad siniu kadihpiriga million thousand sangniu withu-e chiu-e. Chiu-e sai, Jesu Khrista, Jesu Khrista hai, paniu kadihpiriga lungjiu, papui papiu mainiu patu kimjiu, pagu panam panah mainiu patu kimjiu lungkhaibo piu khat thiu-e chiu-e. Maitu ai chalad kasa din makra-e, maitu lungsa sira-e, maitu nkha khai sira-e, aliu sibo si mangai midu-e. Jesu Khrista hai maitu lungsa si-e, maitu nkha khai si-e, maitu para chalad kasa di din makge, maitu para khan makge, mai kentia makge, Jesu Khrista ra lungsaboniu phuijiu, pakhuga manuanboniu phuijiu pa lungkhai-e chiu-e. Chiusai naliu Jesu Khrista kumni ma kumni maklo? Kumni-e chia, chiu-e sai, suinai ganiu haojiu, Jesu Khrista haise papui papiuniu palungchun kimkhai-e, khatdi pakihang pakirimai, paka pachengmai, pagu ojamainiu palungchun kim kakhaibo kumjiu, aliudi suinaira, aliudi sichiujiu lungrabo-e chiujiu aliu lung kachap khaibo chia. Chiu ma chiu maklo? Chiu-e chia, chiusai tuhoira, aliuleng kanam thuboga dinkhai nibo sai, Jesu Khrista hai khengsi-e chiu-e. Jesu Khrista hai khengsi-e chiu-e. Dechiulo chiu-e sai, mainiu patu dap bam tadi, mainiu patu kasabo lad din bam tadi para dinlan, maitu arilan makge, maitu para revenge luklan makge chiu-e. Aliu khugara maitu atu kasa dinkhai-e sai, aliura maitu alung pomme chiu ma chiu maklo? Chiu-e chia, chiudi Jesu Khrista ra chiu makge chiu-e, para khengsi-e chiu-e. I chara cham khat dinkhaine. Chara cham khat gani chiulo chiu-e sai, maipiu akhang mana, naliu kumbo akhang mana chia, naliu kumbo akhang mana khangkhatse, papui si, papiu si ha-e chiu-e. Papui si nai naigu, maikigu dustbin ga menglujiu plastic bottle haise collect kam kamme chiu-e. Plastic bottle haise collect kamlujiu, pa haise bora bag bora bag collect kamlujiu wangjiu, wibo plastic bag kalumai khuga, plastic bungrami kalumai khuga papui si zon khai khai-e chiu-e. Sibo pui si nson chawan nin chiujiu, maikigu dustbin, maiki hangga, maiki saiga, plastic gu bottle bungrami taliang khai bungrami si kapalujiu pa si, tingphubo wan gadi, tingsabo wan gadi, panah leng don jeng gasu menglujiu, kapaluniu bora bora hanlujiu pa mengjiu zon zon-e chiu-e. Chiujiu panahpiu si naliu kumbo mai akhang mana khangkhat bamme chiu-e. Sinapiu si papui kachariubo si pa si-e chiu-e. Apuiniu plastic bung si kapalujiu atupi school tadkhai-e chiubo si pa mangai makge chiu-e. Sibo wan-ga pa si school tadbo wan-ga, pagu school si Brahmaputra River, naliu Brahmaputra River katitao katitao maklo ariga? Katitao-e chia, Brahmaputra River si longest man kumbo river lo di matailo. Brahmaputra River si longest river man degu river lo. Brahmaputra si longest river, thengthubo river chiu-e chia. Sibo chinggiu si paniu kin tad tadle chiu-e. Sibo chinggiu si pa kinra si tuhoira, aliam si jahaz, naliu jahaz ngao ngao-e chia. Jahaz si pa tuang lajiu kin kinne chiu-e. Naikhat naikhat ra pa si, naikhat naikhat wang-e naikhat naikhat wang-e sai pa si rakang ha mibo. Jahaz si tuang raleng sipa, rakang ha kamibo jeng gasu, azai ga wang mana chira pakamaira rakang pijiu paliugu school bag khunglujiu, jahaz punglujiu kinpad mi, kinpad mi school tad mi, tad mi chiu-e para rakang habo jeng gasu. Pagu necktie khoipad sude, pagu uniform chiang khoipad sude, pani khoipad le, pagu shoes khoipad le, socks khoipad le, pakhiang khoipad lu, pabang panai, pagu takhao lungase, pagu uniform pakhiang kate khailu, pakamai jahaz katuang mai khuga pikhai rai mimi-e chiu-e. Pikhailu niu pa azai ga bung. Achiu azai jia pajiu school tad tadle chiu-e. Pengwang ladi pa sichiu jia palanbo. Tadlan ladi pa sichiu school jiajiu pa school tadle chiu-e. Pa sichiujiu school tad tadjiu, pa tuhoira khengjiu khengjiu pa school tad khang majiu India ga, Parliament House ga, wa kasibo piu khat chiujiu India mai gu country leng jeng gasu, chalad dinjiu pa wa kasibo piu khat chiujiu pa lungkhang-e chiu-e. Chiusai, haiga aliu khengsibo ngao ma ngao maklo. Ngao-e chia, haibo akhang mana si khengsi ma khengsi maklo. Khengsi-e chia. Chiu kumjiu, Jesu Khrista sidi, pa haisi kadihpiriga lungbo wan-ga, chariujiu pa lungkhang-e chariubo chiubora, pa haisi kalek lungwijiu lungwang gu makge, Jesu di chia, papiu haise chasing ngamkam-e, papui haise tatien changam kamjiu nthainai aliu kalungbo kumjiu office kantaojiu, nde nde kamjiu kabambo pui makge, dakin gara chia. Chiu bam tadi Jesu Khrista ra, mainiu patu kasabo lad din bam tadi, mainiu patu dapjiu, mainiu patu hajiu paniu gospel chamkeng Tingwang gu chawang kadi racham paniu dinsuboga, maidungniu patu ha-e, maidungniu patu chalad kasabo wajiuga madam khai-e. Chiu bam tadi Jesu ra nai khatnadi palum pum makge chiu-e. Sikumjiu kalu akhang mana poina haise, pa chariujiu chiujiu lungkhang jeng gasu, kanamboga pa, kadi mai thiulu-e chiu-e India ga chia. Kadibo mai mainiu chakhuang kathiu mai thiulu-e chiu-e. Aliu thainai, aliu haiga wangjiu kabambo mai, aliu maidi pantiang leng hajiu pani leng hajiu kawangbo mai ha-e, bam mahalo. Chia, chiusai, i nabo wan-ga idi aracham khat dinkhaijiu chiujiu ta mine. I nabo wan-ga, i class 4, class 5 ki bambo wan-ga, akina mai haise lungsa-e, tetiu raha, school mai, maira school tadjiu pagu uniform changjiu tadle, chiudi achipui anai si, shoes kharoi ne-e. I si exam, iniu mangai kamakbo si exam thara kawangbo wan-ga, achiniu pa morning exam thara tad mine, evening padle, pansuan exam thara tad misai, achitu i wangra khonla khonla-e agu shoes si habo. Achi wang maksai i shoes tuanglu tadra habo. Achi exam thalu wang-ga i achigu khunggap tuanglu tadlan. Achi si i morning pamisai atu wangra khonlan, paniu agu khunggap si tuanglu tadlan chiujiu exam thajiu i lung-e. Chiudi nai khatdi i apuitu sa-e, apiu sa-e chiu i din makge. Pakak pakak ge sai, apui apiu si mengta mibo aliu school thiuga paliura chalu tadjiu, kaluang lam bammi aliura school thiujiu tame ga lung wan-ga, techiu ra hajiu, wi stop ban gu tathen si kabi nui khai, pakak pakak ra, pakak pakak ra sibo stop ban gu tathen ga si, tusun pua kareng hangga kiu kamlu, sijiniu matai khailu kariulu techiu school tad tadle. Naliu school mu mai bam mahalo. Naliu tathen langlu, kabi nui khailu kiulu school katadbo mai bam mahalo.